Ladüga nasiwa na Bulagüriba, ñein nagüriawa sun katei. Dan le niabin lun namara na tau nani esposa ya, kei diaba 18 irumu nau. Okay. Bueno, houstagüdawamuti dan buga ligia, hijo. Inihin buga inebeni. Ok. Úali ya, ¿no? Ya. Úali ligia guentó. Úali. Porque guentó niha, añahein gasaanigu bubei hamuga lun gama hamani katei le, hasta lau le, dimúei vulgarmente, gafeña gürigia hasta lau liña. Mitan tibu, 9 ña irumu nau gadaradun tuma nani esposa bana mamarieirun tuma. 24 irumu nau ligia namarieidun. Gasaanihadina aban yo menia, anihein gile Nueva York rodale. Gasaanihadina aban boya, casi lanüga wügüri le 45 irumu. Bueno, pero Dios es tan grande, hijo, que ya me regaló 74 años de edad. Ya. ¿No? Ya. Ka hiribei, nau, ariñagabei biri nun. Le niri. Aha. Yo me llamo Isidro Casildo Martínez. Casildo. Casildo nuguya tuéigiñe núguchi, Martínez au tuéigiñe núguchu. Habuga tia liña. Tome ti, finau Tome, le buga hiádurubei tuma fiya Maya, li niawi te ñein lamulen núguchi. Oh, ok, ok, ok. Porque hátiña liña san, no, núguchi, Casildotiña giñe, Casildo Álvarez. Eba hi. Hagía meme te buga, Celio Álvarez Casildo. Barütina gusa hawéigiñe Álvarez tuagu nagütü hi, ladüga le nagütü hádangiñeti Álvarez hi, ha yabe Sangaya. Liawi litiñañoun buga yau Lolo nagütü. Le lúguchibei Lolo, aha, tamulen tati ñein nubu nagütü. Barügü lumutu nagütü yágiñe, aba ludi amiwa tata Bulagüriba, papa. Porque le buga láruguti núguchi, yágiñe nabuga gürigia le. Aba lanügün nege aban miguasi, waliwo hanu. Aha. Lachülün Duruwiyu, aba lacambiaduni lani apellido, aba lagiduni, porque Álvarez lafirmabei lúguchi. Aba lan lichugun Casildo luagu, no. Casildo yebe lánibei apellido, pero aba liabin lagiduni Casildo, aba lichugun Álvarez luagu. Wene bajo de ella, hey. Aba, bueno, wate ladügüni ita. Aha, papa. Y entonces si gürigia ha Duruwiyubaña, casi besafu Álvarez baña yágiñe. Porque le bon núguchi ya, siempre leenu hanu luagu. No, aban señora Duruwiyu, papa, impedidatu. Okay. Doña Ana Moreira Casildo Álvarez. Ok, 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 ok. Pero señora tuguya, anihein buga aban programa ya Sigala. Por HRN ladaün 11. Asalihatu aba garifuna ñein lidan programa ligia hama bián chumagü. Ya, ya, ya. Tiba ya natu. Oh, ya, ok, ok. Ida barihini bageira guentó hadan nibureintiñu? Ida luba barihini lamufuru katei guentó? Namule wü, para mí distaha luéi buga le au buga nasubusen wáguti, wagu. Súnwandan nenu ni luma namuleñein le ya. Ya. Hombre, aba nadein aban oportunidad, aba nafañaha tidan aban tia, aga idina, wopo auto, ¿no? Ya. Aba hóunahaniwa tabuiña, anüga fiu fulansu Nigarawa, ürüwa biahe wadügü Nigarawa. Anügei fulansu le luéi biagu Balisi. Pero fulansu, madera le, lani aban gürigia mexicano. Oh, ok. Méhikugiñe liabin wügüri le tau lani traili, anügei fulansu. Dan le neihini éibaaguni Nigarawa gen papa. Lun ña houn. Mama anihan ítiña gitu. Liabin unei buga le, úmabei nawadigimari tidan wapor to, nigarawana wügüri le. Lenga buga le nun. Norte ugugiñeba lan lawanaha, wáibagua lun woudi directo luagu ebelagülei le Balisi be. Ya. Dan le niabin eihei papa. Yarafatimati buga sunti gabafu houn wáwaguti dan buga ligi, sigira gu le. Ligi. ¿Sabes por qué, hermano? Aba náligudun aban wáguti yagüta blagiba. ¿Ida hiña san ti hudin yagiñe tau hageidina dagá Balisi? Sin brújula. Lau hati ta, tau tuma waruguma. Bueno. Ahora, yo creo que aquí le está hablando. Ida liña san hadüga, ida liña san hadüga, kei gamadagua Belmo, él es un viejo de 80 años, gamadagua. Bueno, ida liña san tibadügü numa wayei lun dirihi gu bambú ayebu. Tawageina to lárigiñe labu ya dua uti lungi. Leinga nun, gumiñeti katei. Lunti lubaragiñe lálüdün hati bafeiha houn, liña ida liña lan léibugun ligabui. Lan léibugun ligabui. Ola de lugu di barana. Lugu di barana. Angia. Haungunga lubéi humá cielo. Añahein fiu waruguma gabafu hato. Ya. Ya ni woyei lena. Subudi hamuti gürigia hagía namule. Lúmagiñe háfuridun Balisi. Subudi hamaali katei lan wübü le yabei luagun Tela. El tal Punta Sal que le dicen. Ya. Subudi hamaaru sun wübü to saibaboun papa. Ya. Subudi hamutu sun wübü to Duruwiyu. Subudi hamei ubou. Yep. Subudi hamei gusunaguti, dübügati, sunbi. Subudi hamuti lebe. Katei lan lárigiñe enfrentar hamá luma wagía, subudi hamaali ligía, sügalu lan mutu. Ya. Sügalu. Bueno. Dan ti le buga náfayaha. Lun nadügüni nuguya le lidoun ubou le nagi nuguya gubei. Hijo, tendría que ser que esta gente tenía una guía. Exactamente, ya. Que es Dios. Yep. Porque digamos, en cuanto yo... Keigubeiti buga, héitagubei tidan buga, hahiñagun, lánigu Abraham, lánigu Moisés, lánigu Jacob, lánigu wügüñeba weina mutu, lani Bungiu. Tamame te, tamame te waruguma to. Hei buga. Ítara giñe meme mutu le éisubai garífuna. Dan léibugun garífuna tau tebou waruguma. Le bahu ben, dan kleini lan, dan harihini lan múfurun barana, aba harihin ida luba halewa lan, gala hachülün, giñe aba lan hámudagun luéi luriban dan. Así es. Ya. Bueno, ítara liña ti papa wa, mita hali baga kei buena tugela mule. Pero creo yo, lunti magarada hebe waganagua. Mahali lan gürigia basiñu luma. Mahali ligía basiñu luma. Porque añahein gürigia ha mámabaña garinagu. Subudi hamuti, sügü waugei garinagu, katei lan lebegibei garinagu. Ya, ya. Weiri tia lalunga garífuna lungua con esto. Papi, le voy a decir una cosa a usted. En toda la raza que Dios hizo en esta tierra, delante de los ojos de la gente que tiene un poder, alí hati aquí te tengo hoy, papá. Ya. Subudi hamuti que el garífuna es una raza de mucho valor y es una persona que es difícil controlarlo. Dan buga ligi, ya, mama guenle. Lau bo tecnología to controlar hamadiwa. Cambia lagumadiha úniwamuna da. Cambia sun katei, ítara giñe guento. No, maigi wama lagini guento, ni ati sandi áfarawa. Láfarañadiwa le, man. Ya. Láfarañadiwa le, papa. Porque dan ligía namule. Laigibei nichugu, uso de razón nu ubouhu pidu, hama nagübürigu, hama nagütügu. Maganbun abuni süga, maganbun abuni le, maganbun abuni. No, man. To señora, to lagütüboun núguchi papa, to lúguchuboun lúguchu papa. Subudi numutu. Wayau, wayau mutu tuguya. Halegia bote hebi gürigia habu ga lagütünu búguchi. Wayau mutu tuguya, según labahüdaha núguchi ni lubá lounwen, abahüdaha ta houn. Ítaragüdügiru lan taritagun luagu tiabin tuma túguchu San Vicentegiñe. Oh, okay. Hagebu fumetu gürigia chülü buiña. Okay. ¿Kabuati tiri gürigia to? Hagu habugatu dadi hein bugatu wayau mutu. Okay, okay. Pero giritu tibu. Yeah. Yo ya no me acuerdo bien, bien del nombre, pero era una doña, papá, de las mejores parteras que había aquí. Oh. Lagi tu mutu. Sí. Ay. Seremein, seremein wa luagu dimurei le. Sí, hermano, sí, papá.